Hello Mising régam, kumrigsudung, ngo Peuko Vlogs, supak sinda ngo. Hello Mising régam, kumrigsudung, Peuko Vlogs kané takam Mising régamém. Supak sinda ngo sulos dolega ajéng pulí létung, ajéngém léngkanbiyé silo.Our hearts beat to the city streets.We began to feel the fire. Supak sinda édé, ko ísing amínga dinda lubitoka baru sulos. Édé okké dalim, dalim pulí. Édé dalimé, odok édé nemu. Nare gul nemu, gul nemu, kaji nemu. Ono kire okké ya. Eitu kuntirang édé, komola tenga. Odok eikeita sondon ísingé. Iya, bole. Boga sondon. Édé bole ene kosaila létung. Odok eiphale bilati misang bole létung. Édé ene ai appun pundubong. Lisi. Lisi no? Lisi édé. Édé komolang. Édé pa appun punyapobong. So guys, édé pa appun punkabong, lisi suka kangkítoka ajéng. Édé pa appun pundubong. Lisié. Aru dung, léngkanbiyé. Lal sondon apa dung, amdak lal sondon dokol dung baru kai. So guys, édé bole dalim ei. Dalim. Olop, lal sondon dé. Édé. Ekta, duita, tinta. Tintago lal sondon. Baki édé bole? Édé bole boga sondon. Édé muduram. Ikan muduram, ekdom aibi. Édé bokul ísingé. Longko bongkang ko bong ba. ডালিম ampak বেচিলোঁ আৰু এনেকৈ 20-30 জোপামান গ'ল ডালিম ampak। So hey guys, supak sinda ngo video ro description lo biyé phone number lam. Kai tak lodi, pulíko, pulíko, ba, kai ko la phone number.